Ida dané para penonton, maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa ngayubagia aturang titiang. Duaning ring raina semangkin, sida titiang ngatur ngayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, lunyuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, lédang ngarsa ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring raina semangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun, lédang ngarsa ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang lédang pangarsan para penonton sareng sami. Siosan ring punika, mageng yukti pangaptin titiang jagi nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana, sané kabaos pradnyan ring sajeroning Drama Gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga ruwastu, malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan, dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma ring ida dané para penonton, para lansia, sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama rodané beuwuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang ida mapaica, sakéto. Ya. Man iraga nongol, maklecit teng bayu. Nah. Besik nih. Hah? Oh, ring para pangebrékan, breaker. Wéh, yang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artinya? Nekat sing dadi palas. Oké, tuh. Si makin kéné tua-tua keladi sih, nah. Pasti. Anu, ini jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Bah? Sini dah. Hal. Siapa takon? Engkén? Apa? Alih makékéh, di subané bakat utang. Oh, soléh. Jalané penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, iya, ada sing soléh takon. Oh. Alih makékéh, alih. Suba bakat utang. Apa tuh? Hah? Orang malu, tawang cang kok. Ada apa? Saya tawang cang. Sing. Tebus. Apa? Artinya? Apa? Bayi saya tebak kan dulu ngalih susu, Bang. Saya pakai kelé. Bapak kan kutang ya. Béh. Béh, gitu aja. Di bawah ranjang, béh, gitu aja. Kayak nenek-nenek tuh. Nah, ni kan. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen nih? Suud magaé demen ati ya. Jawab tuh. Yan to orang cang lah atin cang. Dia gila. Besuat bagai demen. Ya suat bagai ati demen. Pulau tak ah. Lah ati orang. Lah ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lagi? BAB. Hah? BAB. BAB itu apa? Nak meju. Benar mana? Pas ada plus enak rasanya. Yén né itungang né. Sing nawang, ya, Jana Kerti né. Jana Kerti, ané madan Jana Kerti, yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yén ada contohné kéto. Contohné kéto, yén di film to Superman kéto. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yén di kekawin kan Ida Sang Dasarata. Oh, yén di kekawin mula. Yén mula nginutin Sang Dasarata pemimpin manut kéto. Oh, nuutin pemargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluih Ida Sang Dasarata. Wruh sira ring wéda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring déwa. Oh, Ida ten sap. Bakti ring Ida sesuunan Ida Sang Hyang Widhi. Tar malupéng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masih ta siréng swagotra kabéh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing ten mabaos sané kasar-kasar. Né patut contoh. Yén di anu to. Ané madan Jana Kerti to yén alih anu di kekawin kéto nah. Oh, yén anu putra suputra sadu gunawan kéto. Putra suputra né. Né madan Jana Kerti. Eh. Hah? Cang baang catetan kak cucu. Catetan apa? Catetan apa? Kak, né gending ngejep naga. Hah? Gending né, cang baang. Catetan gending? Ah. Apa judulné? Angkihan baan nyilih. Nah, sapa raga bertua-tua né angkihan baan nyilih. Bin mani, bin puan, sing tawang, kal bangka. Oh, angkihan baan nyilih. Ah. Sok. Musik. Idup matiné sing dadi tagih. Aget jani nu nyidang angké, angké. Angkéané bén nyilih manipuan pasti matagih. Makejang pasti mulih. Sing itung lacur mua anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bahagia apa sedih, ngalih bener apa pelih, yén dadi tiang idih. Ngalih karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sabangné sing dadi tolih. Depragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidup bela perjuangan. Merdeka! Angkiané bén nyilih, jalan belaksana luwih, setondéné mutagih, abang rahayu kepanggih, manipuan. Mati tu sing makelompokan. Mati cangkok. Inget cang, umur cang ba 77. Yén maluan cang mati, Pak, ruang, ruang yén kurang. Panak, panak, jangan ruang kan. Itu benci ruang kalau pada aja. Eh, terlambat si Morenca. Adi sing inget ci gas gelem 3 bulan, makisid sebaliana. Waduh. Nyén ngerunguang kurenan ci? Nén cang ngerunguang. Nén, nén malu, nén malu. Dugas cang gelem, yang ci cang sit balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas, alih celuluk ke koné. Beli Apel, Beli Apel, mai jangkutin cang, kéto ya. Hah? Cak bani ke ya, gelem ya lantas tadi. Ih, ih, kurenan cang tu. Beli Apel, Beli Apel, jangkut cang. Nyak ci? Nyak. Apa kita? Bagi tahu. Kelemah cang sing pulas ya. Kelemah nang. Dah yang ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang. Pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Meluah. Yo, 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 muntah. Nyak ya pulas cang. Nah, masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus ukuran timpal. Nih, karman cip ang awang cip. Yé. Oh, cang yén olah sadé cip deh. Yén bo makarmo luwih, luwih bener tepuk. Mun bo karmo jelék, jelékné tepuk. Ukuran sadu go mencing ngempuang. Ben-bedan di swargana. Hah, takon kén Sang Jogor Manik, Pal, kuda ci bonang padang nak lo? Wénten dasa. Ba bo ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang. Adi ci pedih, Cang? Nyén sing pedih sebasuran, Cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kénkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nah. Bulian tresna manyama, bo sing itu, Pal. Ini raga dini dadi parekan gitu. Mamarekan di Ida Déwa Agung, di puri. Ida maduwé putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duuré sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, kan. Oh, sing ngelah rabi né. Eh, pas mau milih. Oh, yang nomor telu. Oh, tuh pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yang kini gitu. Ni bingung apa nah? Nangkil ngutus apa anu, Déwa Agung, ada tiga, ada satu. Oh, lagu ngiring ngutus Ida Déwa Agung. Waterpas, Bang. Oh, jalan, jalan. Nah, nah, nangkil, nangkil. Ayo. Oh. Waterpas. Aci maluan yang nangkil, bah, pengalu cang isi. Apa? Ciwa apa tuh gerau, sih? Duh, wibawan puriné. Bal. Ayoning swarga duwé masar dening Widya Purati saya. Durus-durus medal, Ratu Déwa Agung. Niki titiang sampun sayaga. Nah, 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 sudah makulah. Angawé sukertaning jagat. Pemedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa ngangobin pisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten til wecana pacang katiba ring sikian titiang, durusang, Ratu Déwa Agung. Suksema gelah. Apel, kita masih moyo. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi bijana. Né ngwetuang lian kayun gelah. Coba lagi ni, Pal. Ayo. Apel nawang, Moyo masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu, ida beli né madeg nata sungkan-sungkan. Nggih, adin gelah Ida Darma. Kénkadén jeg sing ada ya. Puniki, Ratu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Yén gelah dulinan kabuan. Angki ané banile. Idep sini kering. Bendang lakar kotaki. Ya, benjang ada skendan dan uning ada. Dan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, ten padalang bagus. Ya tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ni sing nyang, tu sing nyang, oh. Si Julian gitu. Memilih, memilih, bro. Mula kondén ada, paswécan Widi kondén ada. Kajatukarman lah, ya. Oh, jodoh. Oh, nggih, ya, gitu kéné sana nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah ka bumi. Tangkil, tapi nang itu kelingsir. Ini nih, adin gelah I Made Wira Darma. Oh, iya. Arif lu kok kalau. Ingat, lagi yang tiga lurus. Iya, masa ini, Mas? Ya. Nah, itu. Yo. Ya. Malunan, adin lain. Lén, lén, ia nak buin marabi sunarané. Terus ada suatu saat yang tampil. Kalau hati-hati. Rapi belum kono. Nika wénten tukang serap. Nih. Nika Ki Apel. Kurang dia tuh serap. Oh, aduh, iki. Nah, Li. Loh, udah. Paling tiang milah ngalih beli. Ajak sakit ini, ajak barakan. Nah, biasané beli kan ngwangsit ajak tiang. Nih. Oh, dan, Dan, oh, iya, saling bajingan ada dua. Dan saling rara niki. Puniki indiké ijin resep rakan Mawarawa. Resep apa nih? Pangennya ngalih rabi. Sik, mangkin. Undang pikayun Ratuné punapi niki mangkin. Menawa becik, Atu, titiang ngiring. Mapan ada sarat pamekasipun gelah. Mapan dina jani lakar ada paruman di bumi. Inggih. Yén buat isin parumné gelah sing nawang. Nah, gitu nih, Beli. Sangkan tiang nadak sara nedunin Beli mriki, ri kala Beli malila cita. Undangné kadi sapunika. Wanéng kedeh kayun Ibu, mangda tiang sareng Beli tangkil ring ajeng, wanéng wénten paruman aku. Wanéng kakéné ban Beli, yén mungguing daging pawilangané, yén aku kadén, iya gitu. Kéné sam, mal. Inggih. Yo, terus Mas Yadi. Nggih. Aku lah. Ya, kita tangkil. Mana nih? Jalan-jalan anu dadak. Paman Berdil. Buka raos gelahé kapining Paman. Pang sida ja Paman ngaturin putran-putran gelah tangkil dini di ajeng gelah. Kemudian di subané gletekang gelah, sing ada putran gelah tangkil, nak kéngkén, Paman? Duh, Agung Biang. Yéning wacanan Palungguh Cokor Duhur rahina dibi ring titiang. Rahina dibi sampun titiang matur ring Ida Yana. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayan tiang marang. Iya, wah, niki napi rauh? Iya. Nggih. Saja, anak truna-truna mula keketo, Paman. Iya. Aduh, jan cara lengis, belet kapining ipun. Waduh, cening bagus, mai mai dini. Ampura kasép titiang Ibu, Paman. Inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang Ibu. Paman, iya. Yén buka kéné téh. Alih kadi rasa sebeté sing maan. Iya, diang cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayun. Napi mawinan asapunika, Ibu? Yén sing jangkep putran gelah tangkil sih sing luung. Nang pendakin malu di gedongan, i cening bagus Wiradanta. Paman, Ibu, banggayang titiang pacang mendakin. Oh, nah pendakin malu, pendakin. Apa, Bos, ya? Alon-alon dulu. Nang biang itu mainan aku. Iya, ampura. Tadi kita nyidang yang ya, dini negak bangun, dini negak. Rodo sampun usan. Nah, nah, mun melah-melah negak anaké. Kal negak apa kal majujuk né? Awang ya tiang majujuk, ken penapi. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Pedalem. Ané pedalem dong lagi. Apa? Rabin né. Wéh, apa kaitungan? Karena Ida anak sungkan ya to. Ada né sobiahang. Ada né lakar sobiahang, Paman. Dan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suwud muntung. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah, ada mula lakar baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing ja lén. Indik napi nika Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka idéwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadut anggan idéwané. Yéning kapitresnan ibu kapining idéwa, sing ada mabinayan. Baatan mai, baatan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyén Paman. Inargamayang gelah buka matinakan. Likad cokor gelah lakar majalan. Éngsek di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan. Jejeh saja kayun gelah, driwekasan. Gelah maraga lingsir. Kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana, widagda gelah, to mula gelah sing ngati, Paman. Apan ada baos Ida anaké lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin idéwané né dugasé. Sapunapi? Apan ané pantes lakar ngisiang gumi Merta Buana né dini né pamekas Paman. Tuah i cening bagus Wiradanta. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suud nawang. Né jani buka kéné, Déwa. Matur idéwa kapining ibu. Kénkén maka sujatiné daging kayun idéwané. Sobiahang kapining semeton adin-adin idéwané. Pang sida nawang. Kénkén sujatiné né. Sing kéto cening mantu? Ainggih Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan Ibu. Ainggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin Beli. Duaning wénten runtuh baos ibun Beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang Beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton Beliné maka kalih sapunika naler pangabih duéné. Sapunapi unteng kayun Beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan. Anggan Beliné sungkan makadi mangkin Beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun Beliné. Titiang satia ring anggan Beliné Beli Agung. Durusang baos Beli. Wiakti pisan Beli. Alon-alon Beli. Mangda Ida Anaké Lingsir pawikan. Ibu. Pangabih duéné taler uning durusang Beli. Ampura banget Ibu. Yukti kadi baos Ibu. Sepatutnyané titiang nglinggihin singasana ngentos linggih Ida Aji. Dua belah nih. Kémaon Ibu, sira ten uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa makta padéwékan titiang tan mrasidayang. Beli, alon-alon. Mangkin sapuniki antuk. Mangda keni sampun yén suwé singasana tan wénten nglinggihin. Manah tiang laris. Kéngkén, kéngkén, sampun ayu kayun beli. I adi, adi Wiradarma. Mangda malinggih ring singasana. Adin Idéwané Wiradarma. Inggih. Suba sumeken di sajeroning kayun Idéwané né. Napi awinan sapunika, Bu? Nganeng yati sampun alar madué pendamping maka prameswari sampun. Beli, sapunapi beli puniki, Ibu? Alon-alon. Cening bagus. Inggih titiang Ibu. Apan buka kéto runtuh, baos belin Idéwané. Né jani kéngkén, pang sing Ibu pelih dadi nak lingsir, matur Idéwané. Nawegang matur sisip titiang Ibu. Kalih sampun tiang. Beli, Ibu. Sapunapi beli. Iling kedong. Iling beli. Aduh. Sarang yang beli. Jangan dorong banget lah. Alé ambo lepal. Sopir ambulan. Hah? Sopir ambulan. Oh, truk né kéné setengah. Sing misi bénsin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida I Beli. Dadi sekel kayun tiang. Napi kemawinan? Ampurayang sakian titiang. Ring mangkin titiang nénten ringangan Ibu. Kémaon kadi raos Ida I Beli dadi mentus sakayun titiang Ibu. Napi sané makawinan. Titiang sampun marasa ring padéwékan Ibu. Titiang ariné madéwék cerikan tiang minat tan pantes. Diastu titiang sampun jangkep alaki rabi. Kémaon damangan mangkin ampurayang titiang. Idéwa sing ngiringang? Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai paekin Ibu. Di belangané jani sing bisa sing Ibu. Lakar ngraos apa buin. Kéngkén Idéwa, pang sing makelo kéné. Suwung sing ada kadi rasa ngidung nganggo mini dini di Mertabuana né. Lebu ora wae kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Nah, Cing. Iya, hari di raja nih. Hari di raja. Sini raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna, pangabakti titiang ngiringang Ibu. Kéwanten indayang pikayunin dumun, Ibu. Titiang durung madarbé rabi. Ida patut, sané sampun madarbé kadi puniki adin tiang Ibu. Ampura. Sanana kéné sempena. Né jani ada pangabih Ibu. Sat makaning kiwa kelawan tengen Ibu pelengané jani. Uli tunian sing ada matur kapining gelah, nang tegarang Paman Werdana Pasin kéngkén maka sujatiné Paman. Agung biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Baos Ida I Anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut. Patuté ring ragané to. Sakéwanten, indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Agung Putra makakalih. Ida I Raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma pocol panjak duéné janané riki ring Mertabuana ngagungang puri Mertabuana. Nika pikayunin. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Tuah benar, Paman. Kéngkén. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Idén pamané kéngkén. Manah titiang, Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun margianga antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kari nebolong, kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kelawan panjak. Ya, diastun sing adané madeg nata. Ya, diastun durung wénten nah. Ya, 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 kéto suksma gelah, Paman. Pamekas Ibu, inggih kadi punika atur pakéling pangabih duwéné, Ibu, ampurayang. Menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang, Ibu. Paman. Iya. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur pamané buka né jani. Nika sampun, Déwa Agung titiang. Mula antes putran gelah sakoné nadeg nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jang makejang di jaba puri, buin besikné gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri, nyén nawang suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Sambilang I Déwa ngruruh né madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelag atur samatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madeg nata? Belin titiangé sungkan. Rasa tan paguna. Nénten ja méwah, Ratu Déwa Agung. Kénkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, danda. Tuah beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargin Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan, ageng alit kaon becik makasami keni. Iya, dados sinarin. Ngoten, ngoten, Gusti. Apa? Oh, daya dados tadi mangkin. Para manggala jagat, pangiling ragané nyinar, niki patut sinar pang rata antuk nyinar. Sing tak mula to. Ratané ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang ya tiang nyengkar. Pamekas ring mangga. Ida murdaning jagat Bali, Pak Pejabat Gubernur, Pak Kadis, suksma rauh, dumadak-dumadik tumus suéca, nyuécén mangda lanjut niki seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda mrasidang satu nglestariang, mengembangkan, ané paling penting mengamankan, nika sané tunas. Nah, kéné Paman, Paman Werda, kéto masih putran-putran ibu, makan bu. Ampura, ampura. Né jani suba dadéné nemu gelang bawosé. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak-dumadik sida sekat pengap-pengapten ibu. Ibu lakar ngrastiti dini di purian. Mangda sida labda karya pamargin I Déwané. Pastika, iya, ijab acan. Nah, ingin kali pikasang ibu. Paman. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngerereh tamba. Sejaba gelah nyelehin i panjaké makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé tamba né mautama, mawastu sida nyang kénak Ida I Raka. Sakémaon Ratu Déwa Agung, mangkin titiang purun matur. Uluk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker, sampunang lintangan ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah muali ben. Malipetan mai tekén ka purian ini. Suksma, Paman. Maisan, Paman. Inggih, inggih. Inggih. Ibu, tiang pamit. Paman. Ini adalah yang Berasal di Bayu yang kayak ngunap. Oh, Palungguh Cokor Déwa diuji, pang dados Yano Kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu santai itu. Di mana ada atur paman itu? Pastika ban gelah mireng atur paman itu. Nggih. Nah, sejatiné pengapten gelah semula gitu. Nggih, nggih, nggih. Walau di taman jani gelah nitih warna. Nah, meladang gelah pengiblis waras kadi jati. Inggih. Mangda polih Palungguh Cokor Déwa bebaosan. Nah. Sareng Ida Yari dua anak jadi ngruruh tamba kata saya punika. Mapan gelah sebelum merabian, dija-dija lah. Aduh, lah mau rahan aja. Inggih, inggih, inggih. Ya, jadi Paman, lagi ke taman Maduna. Inggih, inggih, inggih. Terus, terus, terus. Udah.